Mɛ ce tó ɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kú dó síɖígbe. Égbé nyí azǎn 20gɔ́ gbé ɖo ayidosún ɔ́ mɛ ɔ́. Mi mɛ nyí agbǒxwégbetɔn lɛ́ɛ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi ná syɛ́n nukún kpɛɖé ɖo azɔ̌ mɛ. È ka ɖɔ jí ɖó nukúnsinsɛn ɔ́ ní má sukpɔ́ dín ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn mi bɔ mi ma nyɔ́ bló ǎ. Nǔ e mi ma ná xɔ bɔ é ná wa ɖagbe nú mi ǎ mɛ, mi ná yi bɛ́ akwɛ́ ɖó. Mi mɛ ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, xó jɔ xó ɖɔ nú mɛɖé ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ. Mi ná tunwun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, planète Vénus ɔ́, é ná ɖibla dɔn mi ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi mɛ nyí Bélier lɛ́ɛ ǎ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín wěwegɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e mi ná bló ɖo azɔ̌ mɛ bɔ nukɔnyi ná tín ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná sɔ́ ɖó te. Có ɔ́, mi ɖó gǎn wɛ ɔ́, gǎn ɖésú ka ná ɖo gbesisɔ mɛ xá mi. Mi mɛ e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ é ka ɖɔ jí é kún nyí énɛ́ wútu wɛ è nǎ zán akwɛ́ wutu wutu, ayi mɛtɔn ní ɖo te. Mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔkíko, awǎjijɛ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ ɖibla nyí kpíkpétɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi tɛ́nkpɔ́n bó bló sport kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, bó bɛ́ sport bíbló hwebǐnu ɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó tamɛ linlin ɖé, mi mɛ e ɖó ayixa ɖé ɖó nǔ mitɔn kɔn alo ajɔ̌ mitɔn kɔn alo azɔ̌ mitɔn kɔn, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖó nukɔnyi. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó vɛ̌ dó nú nǔ e mi nɔ dó vɛ̌ ná, mi ní ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi ní wlí bo nú ajɔ̌ mitɔn alo mi ní wlí bo nú azɔ̌ mitɔn ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó sú tó mitɔn, bó jó adingbanxó lɛ́ɛ dó. Adingbanxó e nɔ wá ɖɔ nú mi, bɔ tagba nɔ wá hɛ̌nnudo mitɔn mɛ ɔ́, mi ní sú nǔ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn e ná jló mi ɖo égbé. Nǔ e ka ná dó tagba nú mi ɖo lanmɛ ɔ́ wɛ nyí nǔ cikɔ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Tlala káká gan 8 ná xo, alo gan 7 ná xo gbadanu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ ná sukpɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán ɔ́ wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌. È ma nɔ jaja jí ó, mɔ̌ ma è nǎ wa azɔ̌ gbɔ, alo è nǎ sa nǔ gbɔ. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔxixɔ. Mi já xɔ nǔ ɖěbǔ hǔn, mi ní lin tamɛ kpɔ́n bó ma zɔn jajaja bo yi xɔ nǔ ó, mɔ̌ ma mi ná xɔ nǔ gblégblé ɖó alɔ mɛ. Mi mɛ nyí Cancer bó ma ka ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí mɛ ná nyí asú nú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛjɔmɛ ɖagbe ɖokpó égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ bó ka ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, nǔkíko ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe, kɔndókpɔ́ ná sukpɔ́ ɖo égbé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó, mi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí vitamine mi ná nu. Nǔ e nɔ ylɔ́ vitamine C ɔ́, é wɛ mi ná nu bɔ ɖagbe ná tín nú mi ɖo agbaza mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinikíní lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú kinikíní lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe sín ali ná hun mi ɖo ajɔ̌ mitɔn alo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě kún ná ɖe mi dín ɖo akwɛ́ ɖésú sín akpáxwé ó. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ égbé ɔ́, mi ná kpé mɛɖé bɔ tlóló ɔ́, nǔ tɔn ná jɛ mitɔn jí. Mi ka ɖó asú wɛ alo mi mɛ ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ e mi ná bló ɖó kpɔ́, xó e mi ná ɖɔ ɖó kpɔ́ bɔ nukɔnyi ná tín nú mi kpó asú mitɔn kpó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn e ná nyí linlin mitɔn ɖo égbé. È ka ɖɔ nǔɖuɖu mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mi ní kpɔ́n nǔɖuɖu bó ɖu, ní nyí nǔɖuɖu ɖagbe bɔ è nǎ ɖu bɔ é ná wa ɖagbe nú mɛ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. Có ɔ́, mi ka lɛ́ vɔ́ bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi mɛ nyí Lion lɛ́ɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi nɔ e nɔ bló kantáta sín nǔ, alo mi mɛ nɔ alɔnuzɔ́, alo mi mɛ nɔ bló publicité énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná syɛ́n dó mi kpɛɖé ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Amɔ̌ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖɔ jí ɖó ali ná hun nú gěgé mitɔn ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí asú kpó asi kpó sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖe, nǔkíko ɖe, xó ɖɔ ɖó mɛɖé gbe mɛ, mɛɖé gbe sise ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mɛ e ɖó asú alo mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔn ɖě e hɛn ná dó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú mɔ̌kɔtɔn, ɖó azɔn dó mɛ ɔ́, mi ná ɖibla bɛ́ azɔn mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wezun e jí mi ɖe, nǔ e kɔn mi ɖe ɖ'ayǐ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bó ɖo zǎn fɔ́n wɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná jɛ le tɔn ɖu jí kpɛɖé kpɛɖé din. Amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ, bónú xomɛsínsín gbagba e ní ɖe kpo ɖo azɔ̌ mɛtɔn mɛ alo ajɔ̌ mɛtɔn kɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖě kún ɖe nú mi ó, mi ná mɔ akwɛ́ ɖagbe, bó ka ná mɔ akwɛ́ bó ná zán ɖó ɖagbe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí asú kpó asi kpó sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló, mi ní tunwun ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Amɔ̌ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ jló, mɛ e mi ná mɔ égbé alo mɛ ɖé mi ná kpé ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mi ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ jló tafɛ́n mɛ ná dó tagba nú mi ɖo égbé sín azǎngbe. Ní nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé bɛ́ hǔn, mi ní yǎ nu amasin kpowun, bó jó xó dó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí ahɔnklíklí lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ná cí ayi mɛ nú we tawun. Có mǐ ná lɛ́ vɔ ɖɔ mɛ e ɖó asú alo mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɖɔ jló, nǔdídɔn ná sukpɔ́ kpɛɖé ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ hǔn, ayi mɛtɔn ní ɖo te. Súnnu ɔ́ nyí súnnu, nyɔ̌nu ka nyí nyɔ̌nu ɖo xwé gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló akwɛ́ e mi ko bɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, bɔ mi ɖɛ́ kpó mɛɖé kpó ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn kɔn ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá nǔ e mi ɖo bǐbló ɖó kpɔ́ wɛ kpó mɛ ɖěvo kpó ɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jló nǔɖuɖu mɛtɔn ɔ́, è ní wlí bo ná, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín mɛ ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló è ní tunwun ɖɔ jló nukɔnyiyi ná tín yě ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Nǔ e ko nyí nǔ bó ɖo lɛkanlɛkan nyí wɛ ɖ'ayǐ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ná jlɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín wegɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo bǐbló wɛ bɔ mi kún ná ba bónú è ní kan xó byɔ́ mi égbé dín ɖo asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, ɖě asú ná jɛ atítɔ́ngbe bɔ asi ná kan xó byɔ́ ɛ, alo asi ná jɛ atítɔ́ngbe ɔ́, é kún ná ba ná byɔ́ gbe asú tɔn ó. Énɛ́ ɔ́ ná wá zɔ́n bɔ tagba ná sukpɔ́ ɖo xwé ɔ́ gbe ɖo égbé sín azǎngbe. Mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, bó nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló asú ɖíɖó alo asi ɖíɖó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún jló mi ɖé dín ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tín nú mi. Ali ná hun mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ lí dǒ ganjí. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló nǔcikɔ ɔ́, é ná jɛ wǐwá jí bɛ́ sín gan 3 mɛ hwemɛ tɔn ɔ́, mi ná jɛ nǔcikɔ sentir jí ɖo égbé sín azǎngbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wǐwá, amɔ̌ ayi mitɔn ní ɖo te. Mama, mɛbíblɛ́ ná tín mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán nyí wěkwín atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló È ɖo ɖiɖɔ ɖɔ xwé gbe ɔ́, alo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ná ɖe, kɔndókpɔ́ ná ɖe. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jló mɛ e ná nyí asú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn sín hudó mɛ mi ná ɖe ɖo égbé sín azǎngbe tawun, bó ka ná lɛ́ vɔ cí te ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn kɔn. É ka nyí ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló mi mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó nu vɛ̌ dó nú nǔ ɔ́, mi ní ɖe sín walɔ mitɔn mɛ. Mama, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn wɛ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, mi mɛ e nɔ nu sigá lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó sigá dó, có mi mɛ e ka ɖo kíkló wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó nǔɖuɖu ɔ́ mi ní ɖe kpo. É ná zɔ́n bɔ kíkló ɔ́, é kún ná nyí azɔn nú mi ɖo sɔ gúdo ó. Mi mɛ e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló è nǎ sɔ́ mi gǎn, è nǎ sɔ́ nǔ ɖaxó ɖé ɖó alɔ mɛ nú mi, bɔ sín agǎ bǐ wɛ xó mɔ̌kɔtɔn ka ná gosín. Ɖo wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mɛ e nyí Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló nǔkíko ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, gběkplígbékplí ná ɖe, ɖěe è nǎ bló gbɔn bɔ awǎjijɛ ná ɖe ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́ sín tamɛ è nǎ lin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ égbé ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn nǔnywɛ́ ɖagbe wá taglo mitɔn mɛ bɔ ɖě mi ná lɛ́ to nǔ lɛ́ɛ gbɔn, ɖě mi ná sɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖó nǔ tɛnmɛ gbɔn bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ná lɛ́ vɔ lí dǒ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná lin. É ka nyí ɖɔ jló zǎn mɛ bɔ amlɔdídɔ́ wá gló mi ɔ́, é ɖɔ jló amasin ɖiɖa, é wɛ mi ná nu bɔ é ná wa ɖagbe nú mi. Mɛ amasin kwínɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló walɔ towe, nǔnywɛ́ towe, nǔ e a tunwun ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ sɔ́ ɖó ajo. Bɔ é ná zɔ́n mɛ gěgé ná lɛ́ kpa we ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 18gɔ́. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, asú mímɔ alo asi mímɔ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e ná nyí hudó towe tawun ɖo égbé sín azǎngbe ɔ́. Amɔ̌ nǔ e ka ná vɛ́ wǔ ɖ'é mɛ ɔ́ nyí ɖɔ jló mɛ e ná jló we ɔ́, é ná nyí mɛ e a ma tlɛ sisɛ́ kpɔ́n ǎ, mɛ e a ma sixú ɖɔ xó ná, mɛ e a ma sixú nɔ te ɖo akpá tɔn ǎ. Mɛ mɔ̌kɔtɔn e ná jló hwɛ mɛ nyí Poisson. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ǎ, nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná vɔ ɖɔ mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi bɔ akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe, alo nǔ e mi ba ná sa ɔ́, mi ná nyí sisatɔ́ ɖo égbé sín azǎngbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ; mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ ná mi ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e mi ná zán ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́. É ná cɛ́ nú mi.